Ja, Stichwoort Terminplaan. Bi de een steiht mehr, bi de annern weniger in. Bi us Chefreporter för Technik, Wirtschaft, Atomphysik, Prominenz un Gesellschaft lööst de Blick in Kalenner blots een Gedanken ut. Dat leste Woort hett Werner Momsen. Oh, moin. Segg mal, kennt ji dissen dösigen Witz, wenn een seggt: Levensenn mit dree Bookstaven? Ehe. Köönt ji doröver lachen? Ja, denn hebbt ji wohrschienlich ok 'ne glückliche Ehe, ne? Weil all de, de nich lachen köönt, de weet, dat dat stimmt. Du, ik kaam dor nu op, weil de Februar, de jetzt kamen deit, is doch de Maand mit disse ganzen Snapstahlen, ne? 2.2., 20.2. un 22.2. Un dor heiraadt jo so veel, ne? De Standesämter, de mööt jo Sonderschichten leisten. Ja, de maakt dat, weil de Lüe sik denn dat Datum marken köönt. Un denn is dat so, dat de Froons ok 20 Johr later noch to'n Hochtietsdag von ehre Keerls Blomen un Parfüm kriegt. So, nu hangt aver Leev un Snaps nich unbedingt besonders goot tosamen. Un deswegen hebbt disse Snapstahlen-Hochtieten 30 % mehr Scheidungsrate as Termine, wo dat egal is, wat dat för 'n Termin is. Ne? Deswegen, also, falls jetzt noch jemand an Överleggen is, ob he noch kurzfristig fragen deit, ne? Also nur, weil, ja, bi de Leev, also, de Vernunft, de warrt jo in Keller schickt, oder nich? Also, wenn rosaroot is, du, denn, deswegen hebbt ok so vele Lüe, ne, de hebbt Berufsunfähigkeitsversicherung, aver keen Ehevertrag. Weil dat is jo nich romantisch. Un Hochtieten, de mööt jo romantisch ween, ne? Apropos Romantik. Ik meen, de Hochtietsdag, de schall jo ok de schöönste Dag von't Leven ween. Ik meen, dat is ok en Anspruch, wa? Also, nehmt wi mal an, du heiraadst mit 30. Denn hest du, wenn dat Leven normal lopen deit, noch 50 Johr vör di. Denn weetst du 50 Johr lang, dat dat de schöönste Dag al ween is. Un de Dag, de is ok so vullpackt, dor markst du gor nich meist, wie schöön de is. Aver kumm, villicht klappt dat jo bi jo goot. Un ik wünsch jo allens Gode för den Hochtietsdag. Un jetzt drinkt wi noch schöön een op de Snapstahl. Frohes Fest. Na, denn man Proost.